Au rawi uta ke de ne'e ka ngaha ka mana? Tutu cawa ma tutana solo kande de. Doho na akan wa'u de ne'e ngaha. Kalau ku si ma ngenge nahu. Akhir. Nahu, na'e ade ka nahu de. Itu kalau campur sedikit ele kan akem ho de. Toba. Wei ku ba nahu di ngaha ti wara na mengaha. Ede pesoam ni. Toba. Ai, lain Aba Mane badare de kise si. Ai, alai. Au badare de kise. Kenapa utai? Alai. Au badare de kise. Ala, ala, jauh mendani e. Au si ma kangango weki nggomi de ne? Masa e, mai aba mai ku ringa dou badare de. Hai, kurban au igai. Nae, wara cau ta loa, Ba Man? Ana ne'e peso de kempan-pan hano. Nae, babau re? Na to kasini, wati kone wara ngaha uta ke. Nae, sia re wara cara ngaha uta, Ba Man. Ta koloi re. Hah? Ne, koloi si, Ba Man. Ta koloi? Iya. Maruncang di Sumatera. Iya, ba mai ta koloi, cau ma tai mukam kami ke koloi kan. Wara model bou, Ba Mane? La peso ke, bata palam. De iyo, mada ma lai sana ke, Om. E, mai, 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 o, mai. Na de babau wali, Ba Man? Nah, tahu tapi sebab. Oh, iya. Ne'e sok. Iya, iya. Am ne'e sok di ke ne, Ba Man? Ya, dam Abdul La Mpinga. Lo tahu sok di kan sia doho dua ede re. De wati ja ni. Nahu cuku ni ade ni ana setan dua ede. De babau wali re? De iyo. Kau ba nahu jaga nahu nga apel ku ana Pak Haji. Kau ba nahu tio au Pak Haji ma mai, wa wati ne'e na tio. Nah. Untung da raka Pak Haji nahu. Ala, nende iha ita ni. De ba nende iha ni. Ala, pala untung nahu tenggo rai. Wah, Pak Haji ya. De iyo ni. Pai da kasi ade ma Pak Haji ka, pala hade ba nahu, dia obat mate. Romo Ba Mane ya, ci poda? Ai, cou si ma disa nawa nggahi ya? De iyo ni, ukuran kai. Pai da fiki ba nahu ne'e angi wala ana siwe. De rinta ba nahu Paji na made lalo ni. Ci romo Ba Mane e, de ci romo. Pala wancu ja ku ngau ndawi kagaga ana siwe. La nanti lalo udah. Iyo. Kombi ana tor kili dou nggak? Ci romo apa ya? Mau sedang aku tahu, hei. Ya Allah, Allah. Au ncau si nuntu kai ra nggomi doho re? Babau? Mara dai. Ba ne'e karido nahu. Bune banir bune. Yo. Mana? Ba ne'e karido nahu ro? Bune banir bune. Ta mpa'a mpa wali nahu li. Bune banir bune. Yo. Bune banir bune. Ne, ne. Nih. More. Yo, ala, ala, ala. Oh, kangampu. Yo. Ayo, Baba. Ayo, ayo. Ogo, ala. Ayo, Bang. Ayo, Bang. Ayo, Baba. Ayo, Baba. Ayo, Bang. Astagfirullahaladzim. Kone ade nifi mai nanta kai nahu dambe to'i doho e. Eda maja e. Pi. E, nahu ma tua, ke ne'e nanta kande de ro. Toba. Ba ne'e karido nahu. Au to'i, cau gawa Paji dau ye. Mane oke, Paji, kancore lanjut nahu dua ede. Huh, semangat, Paji. Irae. Kancore ke nahu. Semangat, semangat, Paji. F5. Dua. Gak ada yang nawa ita, Paji. Nawa, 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 nawa e. Au, terngiang-ngiang si eli ita, o, gawa ita. Alai, nahu nga na'e nawa ku e. Ha, au re, Paji? Nga na'e nawa ku. Oh, ma ne'e ku mpoi nawa ita e. Irae, na'e nawa ku. Oh, caru Paji, segala macam siaga di nono. Tenga made nutu nggomi La Mpinga e. Tenga made poda ku. Caru di tenggo, Paji. Nahu losa jurus ke. Coba lihat, Paji. Irae. Irae. Ila iya, Paji. Sir sarae. Iya, Paji. Sir ki nggomi re. Toba, setan. Sela balman nggomi re mega guno. Pe. Wara to'i ba eda mu danggalan La Abdul. Indo da pala hade mu. Kau ba nahu tonggu Paji, malah peso ku weki. Untung da mbi'a tuta nahu pala Paji, pai raka Paji. Dambe to'i. E, maru setan ake. Dai. Mama, dai. Dai. Pala hade mu made lalo pede. Au ngakep nahabin. Kau ku ba nahu jaga tio mai Paji, ma cimi ku wekim ta be kombi. Pai raka Paji. Pede made nahu. Pede di pala hade mu setan ni. Dai, indo ku mada Ba Mane e, La Mpinga ra karau si. Irae. La Mpinga asal nggomi. E, sama da bae nggomi La Mpinga laku. Irae, tapi de mada doho cili ta wombo, ti bade mai Paji wali si. La Mpinga ede ma nuntu wali re. Irae. Paji ma raho rongko ndai doho nomor 1 ke. Tera rongko ita re, irae, mango romo ngonco romo asa. Nope. Uta paru ya mu asam. E, maki baka bote de, irae. Oh, di nguam nahu baka nguam bote? Oh, ngan panja e. Mpoi panja e. Indo panja nahu ipi? Nah, Paji si ma tama ma mai. Bagus panja. Bagus panja di mana? Tera nguam, mpoi panga bote, Mane? Nah. Nah, we. Pai da kasi ade ku nggomi La Mpinga, ke na pala hade romo. Bang. Ke funa mau. Refo bang. Oi. Mana makai mbali tu sendiri? Ada. Ala. Mana ai tu pesan lah, kan orang bilang La Mpinga La Abdul. Aroin, Paji. Mambu tau, da eda kone karawi. Tutu sadi ma tutam pede re. Sabar, Paji. Ngolor dana ita re. Peso, peso ta weki. Bale sadi ma ke ciru pede re, peso ki. Iya, Paji. Kita Paji re. Dambe to'i tiram te kurang aja. Kone lahir wal mane. Ne'e kone pala nahu ade nifi. Dambe to'i setan. Tui. Nanta maja mpoi.